Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wejewa. Toma nda tarenge po ne li'ina Morinda Yesu Kristu, mainda kata sambayang, kata dengi patulu, pagata awali Ngau Matua. Kata sambayang. O Ala Morima, adu kabisa du kamadi, a enga na manawarama, ba makakungge ne tolekama lodo mono nggede, ba nggenge ngge pa'aro pasagama. Ma pamalangi go manawaramu a eka gaila taka, tilu tolekama, ia bu'u ata, ia bu'u ata. O Mori, ne beina ngga'i ka marengena li'ina mono ngarana lungu limanggu. Tulu ma waini Ngaumu Matua, ngga'i namo ne li'imu parengema yodikia, kama pakakuko we tilu tolekama. Renge ki mata bayama, uot mo sala bokala paraima. Oro ngarana Ana manimu, Ombu Yesu Kristu, ma penengge sambayang. Amin. Ole dadinggu, li'ina Mori parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat, ne judulna lunggu ina we, Palolo Wekina Lara. Tadeke wa'i wali surata Kira Ndandi Bo'u, surata aro mbarada ata Ibrani, a kawuku aka 3, mata aka 7, dukini mata aka 11. Na pakananunda, ne beina ne tadeke wa'i wali mata aka 13. Lunggu ina li'ina Morinda. Taka, ngga'i kai palolo wekina lara, ia lodo, ia lodo, ba enga po ngge ne lodo ba ina we. Ngga'i ka nda'i kana ne yemi a katona atena oro pawade parawi iraka. Ole dadinggu, ngga'i kana tutu kimo patoleka dengga lunggu ba ina ngge, na ia buawine na bata ngge touna mbara kabani ba bokala dengawi. Taka wa'i ngge ia lodo, na pataboka dengawi ia olena. Ngga'i bana mando'ina ba nda na pataboka dengawi. Na olena na panungawi na buawine. A palolowi lara ngga'i kana taunda ngge ne parawina nda ndua. Mono kana wengga papawili eka lunggu inawi. Na buawine ngga'i po mando'ina bana pangeda ngge. Na pandege ne parawina ba nda na mbei ngge a Mowolo a Marawi. Na mbei taka ngge nia bana taunda ngge ne parawina. Taka enga nia domo ngge bana pangeda ngge ne patoleka dengana ba nda na tutue. Na olena na panungawi na buawine. A palolowi lara ngga'i kana taunda ngge ne parawina nda ndua. Mono kana wengga papawili eka lunggu inawi. Na buawine ngga'i po mando'ina bana pangeda ngge. Na pandege ne parawina ba nda na mbei ngge a Mowolo a Marawi. Na mbei taka ngge nia bana taunda ngge ne parawina. Taka enga nia domo ngge bana pangeda ngge ne patoleka dengana ba nda na tutue. A wa'i na papangedadana na buawine, ne parawina a inana niawe a yawi toleka, ba niawe patoleka waina, duki dia na nda na nauki bana taunda ngge, bana dundaka ngge ne parawina. Ba ko ole dadinggumi, nda sodi wa'iki ana ata a pakato ngge atena. Nda mbeina renge mono nda mbeina rawi ngge ato pakako we ne li'ina Mori. Na deku ngge pabei ate douna. Ne ainana a rawi kaiba ngge ata Israel, tengarada ba kako ne mareda mate aro tana Kanaan. Ida nda padeku pawai mbarana Mori, nda na mapandeke ba tama ngge ne tana Kanaan. Oro ainana, ata a padeku a pawai, mainda kata deke tuda, tuba toleka ate waida, waika da Israel. Ole dadinggu, tiluna mawila, pa'aro mono papodanda ne ponu tana. Ata Karetena, mainda kata pawisi ngge atenda, ate wainda aro mbara Mori. Ne ito a pa'ole dadina, ba ia nda kangutu. Mainda kata palolo wekina lara, mono kata ya pawisi patulu mbara ole dadinda. Ngga'i ka nda'i kana ia taka awa papawadeda parawi diraka, mono a talirawi na lara aro mbara Mori. Ole dadinggu, ole dadinda a ndake ate waina, kata yani pawisi, ngga'i kana kole kai ngge ne sou manango payana Mori. Amin. Mainda kata sambayang. O Mori, mu panunga baba gama ne pina li'imu parengema. Ngga'i nanggu ne rapa kaloga toleka payapu pama ne ponu tana. Ngga'i nanggu kama papanunga wekina lara, palolo wekina lara, ia mono ia, mbara ole dadima. Yako ma pawisi ate wai, yako ma hikmat, ngga'i kama pakako we ne li'imu mono ngaramu ne ponu tana. Limanggu Ama, renge ki mata bayama, ur uik mada sala bokala parai. Oro ngarana Ana manimu Probi Yesu Kristo. Amin. Ole dadinggu, nduka kina ne li'ina Mori parengenda ne lodo, nda bula kangge like we, subscribe we, mono paratungge mbara ole dadinda wadeka, oro ainana, bako ole dadinggu tadana bana mono ta marenga denga bangge ne YKB Sumba, ma ta talara nge li'ina Morinda, Ombu Yesu Kristo. Maringina.